Jooɗi. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. To, jeru jooɗi ma, jeru jooɗi ma, jeru jooɗi ma. Jooɗi boɗɗum. An ɗo wara na sakkini am ɗuuɗa fa. Kadi min kam irin soynde hakkilo toy on ɗo? Mi waɗi soynde, nde a wari a ɗo wannam soynde hakkilo bo fahin? Hakkilo kala mi haɓda be nawɗum ɓingel am na ko mi haɓda be nawɗum ko a watta am? An andi ɓingel ma. Ayyo ni Allah. Mi anda ɓingel, an anda a ɗo mari ɓingel ma, mi kana Zainabu mi andi nan. To Zainabu mai on maayi. Lillahi wa inna ilayhi raji'un. Salamu alaikum. Sannu ma, sannu ma, sannu ma. Baba, baba jam kam? Ato jam mai. Mi daro no. Ato jam mai. Mi fe'i baba. Zainabu am on maayinama. Zainabu? Eh, Zainabu. An bo daga toy? Baba, min on min voli be Zainabu haala ɓangal go. An fahin? Min on Isa mai, min on Isa mai, ɓe cema. An on Isa mai? Min on Isa mai. Noy Zainabu subtini amin, suɓol jamma dilli acci amin ɗo. Hay, ay Allah. Wa ɓe rabbi ya. Wa jonta gaskiya ko ɓe watta baba? Gaskiya tunda ni Zainabu dilli, sey ɓe wartira am kare am tan. Haba baba. An mi laari a ɗo mari hakkilo, a ɓuri oɗo no wariri o, ba o don dow hoore am, ba a ɗo mari hakkilo seɗɗa. Ko arti maayinama ka, ko mi watta? Min haɓda be fofo ko min haɓda be kare? Nan da ɗum kadi. Keddu, ɗon kare mai na? To, ɗon kare mai. Ato. Yunusa, yahu, yahu a jaɓina ɓe kare mai. Kama ɗo lino mi watta. No oɗo bo faɗɗata haɗo ni, ka o maayinam haɗo ni. Ɓe fuɗɗan wi'ugo min mbari mo. Keddu, to ma na sen sankiten acca. Aha, wala no min sankiten. En haɓda be je ɓingel amin na ko en haɓda be je gemberu meere? Jamanu mai ɓe nangay amin. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Ayeni Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Eh, sobajo ne kam? Hay. Sobajo nayi? Mi waawi hoosugo debbo am on, mi dillida. Debbo ma? Lallay. Mi waawi hoosugo debbo am, min dillida. To, keddu. Ɗon je maako mai na? Je maako mai on. Baba am, to Isa mai? Nda mo Allah ne. To. Tunda a sali waɗugo munyal, nda ɗo, na ɗo on na? Ceede on ba? Ɗo, ɗo, ɗo. Hakkundu keddu, hakkundu. Hakkundu, ayeni Allah. Ayeni Allah. Ayeni Allah. Keddu, ami jooɗa mi wanna mo du'a. Allah ya. Wala, ay ɓe jooɗi. Allah yaafu mo. Kami wata wanna mo du'a. To. Allah yaafu Zainabu am. Amin. Amin, Allah yaafu mo. Allah yaafu Zainabu am. Amin. Allah hokku mo aljanna. Amin. Allah waɗu o siwti. Amin. Min bo Allah yaaru amin jam be jam. Amin. Allah hoosu yonki amin bo nder iman. Amin. Amin. Baba, gaskiya, jonta wade mai fuɗɗi damugo am. Gaskiya, wade mai dami am. Damai ma tunda a jaɓi. Damai ma tunda a jaɓi kare ma kam. Na banni. Na ayi. Gaskiya, dami am. Wade Zainabu dami am. Keenya, keenya, naane, naane, min volde be maako ba. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. To kay, gam mi wari on ɓe mofti gam ɓe haɓɓa tegal am be Zainabu man na. Ayyawa. Salamu alaikum. Ayya. Awa. Ayyawa, ay ɓe jooɗi jooɗi haa ya sikkana ay ɓe ɗo wonka, andi na jam. A sene ko fe'i kadi? Na jam. Zainabu amin on maayinama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zainabu maayinama. Zainabu maayi? Zainabu maayinama. Naane ɗo fa mi wari mi yewtidi be maako fa. An fu a ɗon nufa a ɗon nder ɓe wari ɗaɓɓiti mo waddi Zainabu. Laaru. Fakir mana, min on o subti o ɓangada ma. An o subti? Maayi. Mi nani o maayi. Maayi. Inna lillahi, la ilaha illa anta. Kaka sey on waɗa munyal. Sey a jaɓa kare ma fu. Mi jaɓa kare, kare toy? Ɓe ɗo vola haala mayde, a ɗo vola haala kare. Mo maayi kare mai na. Jaɓa kare ma tan. To baba am jotta noy? An on Sani na? Min on Sani. Sani? To an on dan gara gara caka ɓe nayi, an fu kare ma mai na ko? Kare toy? Ɓe ɗo vola haala mayde, Allah sene no, ko waddi haala kare fahin? Ɗumejum on ko fe'i be maako o maayi ɗo? Useni, a sene, ko fe'i be maako banni o maayi ɗo? Layi ni tan. Fini fajiri keddu am ƴoni am, wi'i am wayne, wi'i mo na'am, o wi'i Allah wanni Zainabu, Allah hoositi kuje maako. Min wi'i ye on, min wi'i to min jooɗi fofo nden on fuɗɗi on wari, nda ɓe ɗo ka wari ɓe jaɓi kare maɓɓe. A to shikenan, to ni nde bannin kam, min ka kare am kam mi yaafi. A yaafi? Mi yaafi kare. A yaafi? A yaafi? Wala ko wala. A yaafi? Wala problème. A yaafi? Jaɓu ne a hokka. Jaɓa kare ma a hokka. Allah kuje gotel on. Zainabu maayi. Jaɓa kare ma a hokka. Allah waɗi Zainabu siwti. Amin summa amin. Min bo mi yaafi kare. Amin. Shikenan. Allah waɗi. Allah hokku on munyal onon bo. Amin summa. Daga juuɗe baba am keddu. An on Sani ma a wena. Ok, a sene. An on a vi'a a yaafi kare mai. Ha, mi yaafi ma, a sene. Nde ɓingel maayi ka, ko handi mi waɗa? To, dama ba, min waɗi bannin ngam min yiɗi min subtina ɓingel amin. Ay, ɓingel keddu am kana ɓingel am. Fakir bannin. Ɓingel am. Mi jaɓata bo ko mi laarata vonnata mo rayuwa maako. To, kanjum on sey min waɗi, min vi'i haa min ngoda min laara mo on mo min subtinta. Ase an on waɗi sa'a mai. Sey o maayay kenan. Yetta ɓe fuu, yetta mi yettata ɗo, o maayay. Min waɗi on tan, ngam min yiɗi min ngoda min laara mo. Allah rene. Allah rene. A vi'i o waɗay ɗume? O maayay. Allah rene. Ɓe nufa Zainabu maayay, Zainabu maayay. Salamu alaikum. Allah rene. A'a, an kan, an kana warti ma gorgiraaɓe. Allah rene. Nda kare ma. A'a, mi yejjitay ma, amma mi hokkataako. Nda kare ma. A'a. Mi yaafi ma. Mi wadda e feere, Allah rene. Allah, jogu. Ngam mai mi yaafi. A'a, anon isa wa? Anon isa, Allah rene. Jogu, jogu. Yunusa? Kam wala dama, mi yaafi ɗum. Ƴonanam Zainabu wande saare. Ngam to mi ƴoni mo jotta o nanata, ƴonu mo. An kana ɗo seeda, seeda kurol bo. Mi annda waatti ma aɗa waatti wiwi. Ko na non mbiyata wiwi ko? Ɓe ɓangi hande. Wallahi da ɓe hokki a gaba ɗaya. Laaru, an kada a warti a be en gorgiraaɓe on be ma Yuno a warti de, a be Sani. Ma fiyata da mi a fiyata. Ngam min ɗo goda imana ko. Ka baba anya ɗo juula bo. Sani wala ko. Anya ɗo juula bo. Allah rene. Allah rene. Anon tan. Allah rene, mi ɗecca ma, Sani wala ko naira. Sani wala ko naira, bo mari ceede. Ay ceede. Na ceede. Mo mi joga mo, wala ko Sani joga mo. Dada, ɓeddu ɓaɗutugo seɗɗa. To, jotta ko min yiɗi be ma, min waɗi shawara be baba ma, min subtin te gorko marɗo hakkilo. Bana min. Marɗo hakkilo. Amma na Zainabu am, ta ya heɓi ɓe ɗo. Ɓe ɗo anya ɓe ɗo juula bo. Ngam ma jotta min, amma sai, ai bappa kana baba bo, Keddu, ko noy? Non, non. Ngam mai Zainabu, min suɓini ma biyeteɗo Sani Mayo, kanko laatata gorko ma. A nani na, a nanay? Biya subtino Sani Mayo. A nani am? Be noppi noy? Ka, gaskiya ɓernde am metti. Be noppi noy? Wara sotto mi. Ngam mai Sani? Sobajo. Nda Zainabu. Jogu, Allah hokke sa'a, min kam mi dillay. Joru goɗɗo laara en kam. Allah rena. Mi dilli. Nda Sani, ɓeddun mo bayani. Min kam mi dilli. Dow cewa a hokki mo Zainabu. An ɓe mbiyata Sani ko? To Sani. To nda ko min nari be Keddu am. Na yi ko Keddu voli kam. Hala ardi Sani. To Keddu voli, dina ka ardi tawi ɗo. To min kam, mi hokki ma Zainabu ɓernde gootel. A joga Zainabu bo caka ma be Allah. Tata Zainabu warta ha am, o wara o ɗo biyam a fiyi mo ko a huɗi mo. Mi yiɗa ɗon non. Yawwa. Mi hokki ma mo. To, mi yetti asene. Yawwa. Ngam mai to a hoti, a tura. Min kam to aɗo mari kuje ɗo wiɗa a siwata joga ɓingel amin ni. Min tokkay ceede ma. Min tokki tan ko to a wodi ko a mari. Ay Allah wi المال والبنون زينة الحياة الدنيا. Ko, Keddu? Non, non. والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. Ngam mai Keddu, mi hokki ma Zainab. Mi, Sani, mi hokki. Barai mo fa. On barai mo. Baba. Ayo, ayo tamna. Ayo na. Ayo tamna. Hey. Kusa da wani ba da. An ka de. An sala an jara. An ka waɗu munyal. Waɗu munyal. Waɗu munyal. Hali ngam ma min hokki ma. A ya tura, a ya turina amin saro. Waɗu munyal. Min hokki ma Zainabu. Bo min yetti ɓe no a holli amin cewa a wara joga mo Zainabu da. Ko na kadi haala ka timmi. Non non. Min hokki ma. Min hokki ma caka amin be Allah, ɓernde laɓɗo. Yawwa. Yawwa. Min yetti. Sito, min ɗo heɗita, min ɗo heɗita. To, Zainabu. Yau sarre, mi ɗawi mi aɗo huwa on dama. O to a timmitida kugal ma. To, an bo, Yunusa, to mi ummi, a nyabbata hakoro, ngam jotta ɗo dama ɓe ƴoni yam. Ɗo mari kuje feere. Keddu? To. To. Allah waɗu barka. To o wari ni, to o turi ni, ƴonam. Koɗɗe mata, mi warta. To o wari ni, mi ƴonete am. Da. Eh. Ehe. Hande mi ɓangi ma Zainabu am, a warti debbo am mi homtake. Hande a ɓangi am, Sani Mayo, a warti gorko am mi homtake. Are de Sani wanya Zainabu debbo tun sai a Ɓikkon am. Sani maayo. Zainabu a faama haala am. E haa ɓernde am, sey o tammi nanata de a ɓaŋgi am. Sare maaɗa mi jooɗata, sani am, mi yewti bee man gorko am, tata yejjita. Waalu jam a siwta, chéri am, yiide am mi hollata. A yari sadaki am, ɓe addi teegal am, bee ma on chéri am. Min mawmi ɓaŋga ma mi sumta tan. To a walliti gorko am mi humtake. Sani maayo ango Zainab amarya. Lari, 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 lari. Hande a ɓaŋgi am, sani maayo a walliti gorko am mi humtake. Ko sali arti sali Zainabu waɗi munyal sey a faama. Ko Allah woni furɗataake a anndi de kutugal a faama. Chéri am, ta taɓa ngo o yetto a ɓaŋgami, wala ko mi wonnata ma. Zainabu je utu, to ne a finti mo, buga a ɓaŋgi am, wala ko mi sonnata ma. Anndi a ɓaŋgi am, sani maayo a walliti gorko am mi humtake. Debbo am. Ambo a gorko am. Haa nder rewɓe, wala bana debbo am. Ko haa nder worɓe mi suɓi gorko am. En jooɗa jam haa saare teegal men, hiye, hiye. An mi sigi haa yonki am, chéri am. Tata senduru be am. Mi nani belɗum ngam a wi'o sigi am, haa nder innde ma chéri am. Ɗo mi ɓaŋga ma, mi sumta tan. Zainabu, a faama haala am. Mi yiɗa, mi yiɗa. Kuuɗe a wala nana kam. Kuuɗe mi yiɗa. To goɗɗo yiɗa ka accu mo ne. Fi sabilillahi. Munyal ɗume? Mi wi'a mi yiɗa bannin ɗo, mi yiɗa Zainabu. Kuuɗe a wala nana. Wala hala munyal fa. Tatturu kare ma tan jotta a hoota saare moɗon. Subhanallahi. A wala nana Zainabu. Ko min ɓaŋgi jotta lebbi 6 na ko noy na haɗo. Ay, ɓoftu kare ma useni, tatturu kare ma gaba ɗaya a hoota saare moɗon. Mi wi'a a tattira kare ma, ɓoftu kare ma pat a hoota saare moɗon. Hey, yam bannin. Ɓoftu fa, mi wi'a ɓofta. Na tunda dey mi wi'a dilla, ɓoftu tan, ɓoftu kare ma pat dillu. Hey, yam bannin. Nane bannin ɓangal me woni? A ɓaŋgay a suutay, a ɓaŋgi a suutay. Ha, subhana. Vurtu law ne. To, fa'u saare mon. A hoota saare mon ba. Salamu alaikum. Nde ɓofti kam di. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Jam ɓandu na, Sani Mayo? Jam, no jam ni. No jam ni. Sobajo, no wuro? No saare? No balɗe ɗiɗi? No Zainabu ma? Nda mo, nda mo, nda Zainabu kam. E siko ma baba Zainabu on leni ama Zainabu. To. Zainabu, na nda ma, nda Zainabu ena. Sai waɗa law, acca saare ɗo. To, Zainabu, nda dala ɗo, baaba vi mi waddina maɗa. A senda be gorko ma, reeta je ma, reeta bo je maako. Min kam ɗo yawa, mi yaha saare. To, usoko Allah. Yawwa, jippu jam. Ashe riskon yotti saare ɗo. Ko yaali ma, na a bi mi hota saare amin na? Eh, fakit. To amma jotta Zainabu a dilla, daru ne, daru ne, daru ne, de'utu ne. To a yahata Zainabu? A nani ko mi vi'i on dey? To ɗume a vi'i? A nani ko mi vi'i boɗɗum on. Ngam ba, mi vi'i a ɓofta kare ma pat, a wadda mi yaha mi lootina ma. Waye, nana wai mi vi'i a hota saare mon ba. A ɓofta kare ma pat, a wadda mi yaha mi lootina ma. Yawwa, waɗum ne na kam, accu de. Yawwa Zainabu am, yan, nastu nder ni, haɓɓa. Yawwa, ai, ai waɗum ai sali. Ai jango bo min ƴakkan makala, dala ɗo, ai min sendan tare, ai Zainabu. O ɗo dogga, yimɓe ɗo tokka mo. Wi kana malla o laati iyam. Ko a heɓi pat, hoosu tan, taa suddu. Asene. Mai shayi. Na'am. Hokkoram shayi useni. Shayi mi nana. Eh. Mayos Films Productions waddinay on fahin Fulfulde Comedy. Kare jumɓaare. Hey, Dewji, haa to a yahata? Suudu gere. To a laari yeeso ma, heftaɗam. Ngam may wattu ceede ɗo haa ɗo ni. Wattu. No ka waari nden bo no ka waarata? Kare jumɓaare.